Ihwo Urhobo mẹ wa do, ekpako mẹ mi gwe obọ nọ, oma wan na be ganọ. Ẹhẹn, kirobo wa riẹn vwẹ phiyọ, mẹvwẹ yẹ ọmọtẹ rẹ ovwan, oyono Christy Ọghẹnẹyenrhovwo Igho. Nonẹna, mi guọnọ ta kpahen, mi guọnọ yono kpahen obo oyibo se nẹ domestic animal. Domestic animal in Urhobo is called eranvwe re dia orere, yẹrẹ eranvwe re dia orho. Eranvwe re dia orho, eyen eranvwe re se nẹ, e se odẹ evo ilogbo, edẹ sansan yi vwori. Eranvwe re dia orho yẹ eranvwe rẹ avwanre mrẹ vwẹ obo rẹ asan avwanre dia, evo rayen, evo avwanre je sa dia evun uwevwi. Edẹ rẹ eranvwe evo na ke na: ọrẹsosuọ rọye afiotọ. Afiotọ evun rẹ oyibo ọye se domestic rabbit. You can still call it rabbit. Ọrivẹ, eranko. Eranko means dog in English. Ọrerha rọye etinẹ ọye ijaki. Ijaki means donkey. Ọrẹne, ologbo. Ologbo means cat. Ọriyori, erhuẹn. Erhuẹn means bull. Ọresan, ọhọraye. Ọhọraye means hen. Ọrighwrẹn, itolotolo. Itolotolo means turkey. Ọrẹrenren, imenu. Imenu means cattle. Ọrirhirin, ilekuku. Ilekuku means pigeon. Ọrẹ 10, erhuẹn aye. Erhuẹn aye. Erhuẹn aye means cow. Ọrẹ 11, esi. Esi means pig. Ọrẹ 12, ekẹkẹtẹ. Ekẹkẹtẹ means camel. Ọrẹ 13, 13, ọrẹ 13 means ogodẹ. It is called ogodẹ or yẹrẹ ogegede. Ogegede. Ogegede means sheep. Sheep. Ogegede yẹrẹ ogodẹ. Ọrẹ 14, erurẹ. Erurẹ means dove. Ọrẹ 15, egbo. Egbo means ram. Ọrẹ 16, ikpukpuyẹkẹ. Ikpukpuyẹkẹ means duck. Ọrẹ 17, ogboruani. Ogboruani means cock. Ọrẹ 18, ẹvwe. Ẹvwe means goat. Ọrẹ 19, iyesi. Iyesi means horse. Ọrẹ 20 rọye, ọye ọ ro ku re nonẹna mi ke se. Wo de je vwo ọfa, wo ji se phi oba. Ọrẹ 20 rọye, okri. Okri means he-goat. Etinẹ ọye mi di ke kuẹ uyono ri nonẹ phiyọ. Ẹkẹvuọvo, a ka je mroma vwẹ ẹdidjana rọ cha na. Asaọkiephana mi guọnọ kpo obo rẹ avwanre di ghwoghwo iyẹnrẹn esiri. Me ta ni, but me ke re yanran, me must yono eme uyono ri nonẹ. Etinẹ kẹ mi di ku uyono ri nonẹ phiyọ. Wa kobiruo, wa vwo nene uvwe. Mẹvwẹ je evun rẹ obo rẹ oyibo se nẹ YouTube, wo se nene uvwe. Mẹvwẹ je evun rẹ TikTok, mẹvwẹ je evun rẹ Facebook, evun rẹ kpo social media na sansan na, mẹvwẹ evun rayen buebu, wo se nene uvwe vwẹ ọke na eje, rere wọ je vwo bru vwe uche kpahen erọnvwọn sansan ro ji fo ri mi ji yono kpahen vwẹ evun rẹ Urhobo, re mi je sa vwo unu te-e. Urhobo wa do, Urhobo je vwe nọ. Urhobo e, o re Iviesan o, mọnẹ urhobo mẹ na o, orere iviesan, urhobo koko re ọgbare, urhobo e, orere iviesan, obo rẹ urhobo je vwe na, asọfa je vwẹ ọtiọye e, ẹdẹfa me riẹn akpọ o, tọrọ urhobo me wanre, urhobo mẹ na o, orere rẹ iviesan o, a rioma. E ja jẹ Urhobo ke emọ o, Urhobo wa do, a mrẹ kẹ siẹfa o, mi vwo ẹguọnọ rẹ ovwan eje.